Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah lơ 30 blan 4 thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n, biă dah kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta kiăng ră đĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu laih anŭn lĕ yua kơ Yuăn klin ngă tơ̆ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng pơpă anih anŏ nao, công an ăt dŏ kiaŏ tui mơ̆n. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, kâo hmâo mă laih tơlơi truh kơ gah ană ƀôn sang laih anŭn plơi Măng, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Ñu hmâo hiăp đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ ñu, tơlơi Yuăn klin dŏ ngă tơ̆ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih. Tơlơi Yuăn klin, cộng sản dŏ ngă tơ̆ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ ƀing ta nao, ñu ăt kiaŏ tui nanao kơ hrơi mông. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo hmâo tơña kơ abih bang bruă, ñu hmâo ră ruai hăng tơlơi công an chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam dŏ ngă sat nanao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ lĕ nanao ană ƀôn sang kơ ƀing ta đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ta đaŏ Ơi Adai, ñu săl lĕ kơ ƀing ta đaŏ lĕ ta pô đaŏ Đêga, lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ñu săl lĕ ƀing ta lĕ đaŏ lĕ FULRO, đaŏ Prăng, đaŏ Mi, lĕ khủng bố, laih anŭn chia rẽ khối đoàn kết, laih anŭn kơ mất trật tự an ninh quốc phòng kơ ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai tŭm hă tơlơi ta ƀuh mơ̆ng đưm đă hlâo truh ră anai. Ƀing Yuăn klin pơrăm pơrai ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn pơpă anih anŏ ta nao, ñu ăt kiaŏ tui. Wơ̆t tui anŭn mơ̆n, biă dah ta hmâo ƀuh laih anŭn abih bang bruă ƀing Yuăn klin ngă kơ ta jing sat biă mă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai kâo hmâo hiăp hrŏm pô gah plơi Măng. Anăn ñu, kơnh ƀing ih či hmư̆, laih anŭn ñu ră ruai hơget, laih anŭn hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t kơ ñu pô. Tui anŭn mơ̆n, biă dah ñu lĕ hăng tơlơi anŭn. Wơ̆t hăng anai lu ƀing Yuăn kơnuk kơna Yuăn klin sĭ lui kơ ta, laih anŭn nao pơ Đài Loan, nao pơ Ả Rập Xê Út, laih nao pơ đơ đam anih anŏ. Yua kơ lĕ, lŏn čar kơ ƀing ta ñu mă laih. Tơlơi ngă hmua anih hmua hơđang kơ ta ƀu hmâo ôh, samơ̆ mông anai brơi ƀing ih krăp hmư̆. Hơpông niu kơkuh kơ ih, kâo hmâo hiăp bit, yua hăng tơlơi truh kơ ih kâo hmư̆ ră anai, ih kiăng ră ruai đĭ pơdŏng tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih. Laih tui anŭn mơ̆n, tui mă kâo tơña kơ mông anai ră anai, anai pơpă ih dŏ anai, anai adơi? Dŏ pơ plơi Măng. Plơi Măng. Ơ, lĕ anăn ih lĕ? Pă Kuang. Pă Kuang. Tui anŭn mơ̆n, tui mă ih ră tơlơi truh kơ ih mông anai ih dŏ lăm anih anŏ ƀôn sang lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta? Tui mơ̆n. Ôkê, pă anai huyện ih, huyện Phú Thiện hă? Huyện Phú Thiện. Ơ, kâo hmư̆ lĕ Yuăn klin dŏ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta lăm plơi Măng, huyện Phú Thiện ta ră anai. Hiư̆m pă ñu ngă sat kơ ƀing ih lĕ? Hă? Lu ngă sat djŏp plơi ta mơ̆n. Ôkê. Khủng bố. Ơ hă. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ih, anai hơget tơlơi đaŏ kơ ih, Hội Thánh hơget lĕ ih đaŏ lĕ? Tin Lành, Tin Lành Đêga. Ơ hă. Pơ anŭn hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna Yuăn klin ñu ngă kơ ƀing ih lĕ? Anai, thâo truh mơ̆ weh, mơ̆t anŭn, tui anŭn, ƀuh anŭn ƀing công an nao, công an Jrai anŭn nao. Lĕ công an Jrai anŭn ih ƀuh lĕ? Công an Jrai. Ƀu ƀiă tơlơi lu ƀing công an, ƀing anŭn, ƀing ană pơkŏn Jrai, ană pơkŏn Jrai, hrơi ră ƀing ană pơkŏn Jrai, kơ tơ̆ng ƀing pơkŏn Jrai. Hăn hă. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă kơ ih, ñu taih kơ ih mơ̆? Hă, taih, taih amĭ ama kơ ih mơ̆? Taih, ƀing ană Đảng Cộng sản. Ha. Či ñu ƀing cộng sản ñu taih kơ ƀing ih, công an anŭn taih đa ih ƀing ih laih anŭn amĭ ama ih. Ơ, mă Jrai taih đa Jrai hă. Hăn hă. Mă bruă cộng sản. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ anai tơlơi anai truh ră anai lĕ, ană ƀôn sang kơ ƀing ih hmâo mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi đaŏ, biă dah ñu dŏ nao nanao hăn hă. Hmâo rơnŭk rơnua tơlơi đaŏ. Ơ hă. Laih dơ̆ng anai ƀing huyện Phú Thiện anŭn juăt nao mă nao pơ ƀing ih anŭn, ngă sat tơlơi đaŏ ƀing ih anŭn, ih thâo mơ̆n anăn ƀing ñu? Tui mă ih ră ruai brơi, biă dah ƀing anăn Yuăn, anăn Jrai ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Jrai kơ ƀing lĕ anăn Jrai hmâo, anăn Jrai wơ̆t ƀiă. Ôkê, huă hơget ôh. Tui anŭn mơ̆n, tơma tơlơi tip pơkŏn tơ̆ng hiư̆m pă. Hiư̆m pă Yuăn ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mơ̆ ai pô anŭn, hiư̆m pă tui mă anai ih ră ñu ƀu brơi nao jơnum, biă dah anai hiư̆m pă ñu ngă anŭn, anŭn ñu kiăng pơgŏ kĭ hră hă, biă dah hiư̆m pă tui mă ih ră ruai brơi đah biă sĭt. Tui ñu pơgŏ yua ta kĭ hră. Ta pơkĭ hră anŭn. Ñu lĕ ta phản động ñu lĕ. Sĭt lĕ đô, sĭt lĕ đô Đảng Cộng sản ñu, khối đoàn kết dân tộc anai, ñu thâo lĕ Đảng Cộng sản. Ha. Anŭn kơtang, kơ mơ̆ng anai anŭn mơ̆ng ih thâo anŭn tơlơi truh kơtang. Ñu kiăng anŭn ih kơ. Ñu pơ anŭn ta soi, ta pơčip, pơčip đi, pơ anŭn ta soi ƀing cộng sản. Kơtang, samơ̆ ñu kreh tum wơ̆t anŭn ƀing công an taih ih mơ̆ng anŭn rĭm rơjuh ih jơnum. Mơ̆ anŭn wơ̆t. Ha. Ñu taih ih mơ̆ kơ hmư̆ lĕ drah mơ̆ng tŭng drah mơ̆ng bah djơ̆ mơ̆ hă? Djơ̆. Ok. Laih anŭn tơdang anŭn kơ hmư̆ lĕ anŭn công an anŭn yuă ih laih anŭn kiăng ih kĭ laih anŭn ih ƀu kĭ ôh anŭn kiaŏ tui ƀing gơyut ih ră ruai anŭn lĕ anŭn ñu taih ih, ñu čao ih, yol ih anŭn phak ih dŏ dŏng anŭn djơ̆ mơ̆ lă? Ơ, anŭn anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ih laih anŭn ƀing cộng sản chính quyền Việt Nam huyện Phú Thiện ñu ngă kơ ih lĕ? Mơak hă ƀôdah ƀu mơak? Đảng cộng sản ñu isi anŭn mafia, ƀing ñu khủng bố. Ơ, chính ñu anŭn tui ih lĕ anŭn đảng cộng sản chính ñu ƀing ñu khủng bố ih, djơ̆ ta ôh ih? Djơ̆ ta ôh, ñu klĕ lŏn ta tŏng lĕ ta tŏng. Samơ̆ lŏn ih anŭn nih mua hơđang ơi yă ih đưm anŭn lu mơ̆n. Pơ anŭn lăm čar tơpơngư ƀing ta. Lu ƀing sua mă ƀing tŏng ƀing dân tộc. Ƀing ta sin ñu. Samơ̆ mơ̆ng anai tơdah lĕ anŭn ta hmâo tơlơi tui hiư̆m pă ih pơmĭn ƀing ñu anŭn? Ƀing ñu răm pă gleh, gleh anŭn ƀing ñu pơjai ơi yă ta đưm. Apa ñu pơjai anŭn. Lo phát xít ñĕt tŏng kơ lăng ƀing cộng sản. Kơtang. Kơ lăng ƀing Nhật, kơ lăng ƀing Nhật Bản mơ̆, dŏ cộng sản mơ̆. Cộng sản ñu anŭn tui ñu, ƀing gơ̆ kơ mafia. Laih anŭn tơdang anŭn. Lăm Bác Hồ. Lăm Bác Hồ ñu, lăm Bác Hồ ñu pơlan Hà Nội tơpă si kông tih lĕ. Anŭn kơtang ih tui ruă, ruai pơruai kơ ƀing anŭn phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih. Kơ lăng ƀing gơ̆ kơ. Ƀing Jrai tơ pơ Mi, pơtô pap ƀing Jrai tơ pơ Mi. Đảng cộng sản kơ lăng. Kơ lăng biă. Tơ pap ƀu Jrai tơ pơ Việt Nam mơ̆. Ƀing ñu ƀơ̆ng soi kông anŭn, đi teh krua. Anŭn ta pap kơ lu kơ lăng điện thoại u mê u. Ƀing ƀơi anai ñu biă, ƀing Jrai tơ pơ tơpơngư pơ čar Đêga. Ƀing ñu tŭ pơ čar Mi tơ anŭn, klơi ringan pơkin anŭn. Aha. Pơsua ñu khua. Aha. Si wai anŭn, si wai. Si wai anŭn ƀing anŭn, ƀing Nguyễn Xuân Phúc thâo lĕ djơ̆ ƀing ñu. Wai ƀing anŭn, ƀing Tô Lâm. Anŭn plơi, yah, anŭn ñu khua. Anŭn, anŭn. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mơ̆ tơ anŭn hăng anŭn tơlơi anŭn jing ñu tơdah lĕ ƀing ta dŏ, gơ̆p ta dŏ pơ čar Mi čar rơngiao tih anŭn, kar hrup ih lĕ đi teh krua tơpă blung, đi teh krua anŭn mơdra, lĕ anŭn ngă lŏm ta tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing ñu wơr kơ ană ƀôn sang. Tơdah ih pơmĭn hăng tơlơi anŭn jing ih rơngot hă dah lĕ ih hơ̆k mơak ih ƀuh hăng tơlơi anŭn? Rơngot ah. Ƀing ñu, ƀing tơ pơ Mi ñu pơtô rơngot ôh ƀing ñu. Ñu thâo pap biă. Čar Mi anŭn, ta sĭ đĭ čar, čar Mi thâo čơi, ƀing kar hăng. Ñu tơnăng ta ñu hem ñu. Samơ̆ ră anai anŭn kơ hmư̆ lĕ anŭn lu ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta anŭn dŏ đuaĭ nao pơ Ả Rập Xê Út, ƀôdah anŭn đuaĭ nao Đài Loan, wơ̆t hăng đuaĭ nao pơpă pơpă đa mă bruă anŭn ƀing hlơi lĕ ngă anŭn lĕ? Ƀing anŭn ƀăng đảng cộng sản anai. Hiư̆m pă ñu ngă tơl anŭn ƀing gơ̆p ta đuaĭ nao mơ̆ng lui mơ̆ng čar anŭn tơpơngư ƀing ta? Tơ tip pul tơ Việt Nam, ƀing Krem đĭ sô, anŭn mă prăk Bình Dương anŭn. Ƀă blan 8, 9 triệu anai. Ƀă thuê phòng trọ, ƀă prăk anŭn tŏng. Ơ mĕ. Ñu pơlĕ anŭn lĕ anŭn mă prăk čar anai kơ anŭn ih kơ. Jilai, anŭn lĕ, Hoa Rin, thoát đói giảm nghèo Yuan, lĕ Yuan lĕ. Ƀai si nuih lăng. Yuan rai mă trăm hai. Jrai rai mă trăm tám, Jrai. Ok. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn kâo kiăng thâo hluh laih anŭn mơ̆ng plơi mơ̆ng ƀing ih anŭn thâo mơ̆ ƀing lĕ nao krư̆ đưm đă đă hlâo tih ih thâo mơ̆? Plơi Amăng. Plơi Glung thâo, plơi Glung ñu djai lĕ. Ơ, lĕ lĕ, ih thâo lĕ, ih ră brơi lăng. Overbridge anŭn. Ok. Krŭng ñu krŭng, krŭng Sêo ñu overbridge. Lĕ kơ dih. Ok. Ƀơi ră anai tơdah lĕ anŭn tơlơi tip ƀing ta pơplih mơ̆ hă, dŏ ih dŏ lăm čar anŭn tơpơngư kơ ƀing ta. Hiư̆m pă anŭn Yuan pơplih tơlơi tip ƀing ta? Ñu jai tŭ juă jai hă dah ñu pơplih tơlơi tip ƀing ta kiăng mơak? Jai tŭ juă, sĭt dŏng hua. Brơi ta hrăm klơi ƀing ñu. Anŭn, klơi ta, klơi ƀing anŭn, klơi yă ta đưm ñu pơtô brơi. Ƀing anŭn biă ñu biă anŭn hrăm pơ Mi anŭn biă. Ƀing Jrai plŏk. Ƀing ñu mă prăk anŭn ƀô̆ anŭn, tŭ hrăm klơi cộng sản ñu tơ ngăn. Mă Samơ̆. Lu ƀing ană đảng tui. Ƀing ană lu. Cộng sản kơ lĕ. Mĕ, luật cộng sản, kata luật cộng sản. Kata luật cộng sản ƀing ñu, get ƀing ñu. Samơ̆ kơ lĕ, kata cộng sản, cộng sản anŭn mă lĕ lŏn ñu mơ̆n kơ. Yơh, yơh, ih laĭ anai. Yua tui črăn anŭn mơ̆n ta hmư̆, ta ƀuh, ta rơngot biă mă mơ̆n, yua kơ ƀing Jrai ta. Ƀu djơ̆ ta lĕ anŭn ta tơgŭ lĕ ƀu hmâo ôh, yua kơ anŭn lŏn čar, lŏn čar ta pô, lĕ ta kiăng mă glaĭ đôč. Samơ̆ črăn kơ ƀing ta anŭn, yua kơ kiaŏ tui ta ƀu thâo hluh, yua anŭn anai. Samơ̆ kiaŏ tui pran jua kơ ih ră anai anŭn hiư̆m pă ih min? Tơlơi hluh ih, lĕ tơlơi thâo ih. Ih thâo krăn yơh ih ană Jrai hăng tah ană Yuan? Ană Jrai, ană Montagnard Dega. Ih ană Dega. Yua ană Montagnard Dega. Samơ̆ tơdah arăng ană brơi ih, ană Montagnard, ih, ană arăng kiăng ih dŏ Yuan ih dŏ mơ̆n hă? Thâo, ih ta ƀu thâo, ih dŏ Yuan ta ƀu thâo lĕ. Lĕ ta pơjing ta thâo lĕ. Yua dah anŭn, tui kiaŏ tui ih anŭn ih thâo lĕ anŭn, ƀiădah anŭn, phara kơ tih anŭn, ta kơ tui kơ min anŭn lĕ, pơ anăp tih anŭn lĕ, jing ñu triu hăng bê ñu pơdrăng pơklah. Samơ̆ anŭn, anai kah anŭn kah čô ôh, tih ƀu blah plĕng ngang ta Ukraina, ƀu blah, anai ƀing, ƀu phai ñu plĕng lŏn kơ tih. Yua kơ tih lĕ hmâo tơlơi rŭng răng, samơ̆ sa črăn tơdơi ta ƀu thâo ôh pơ anăp tih. Lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Mơ̆ng mai čơpă, ƀiă Trung Quốc lĕ sơblah Đài Loan, ta ƀu thâo kơnăn lĕ ta. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn mông anai anŭn kâo tơña kơ ih hiư̆m pă lĕ anŭn, ih kiăng pơtă lĕ ih lĕ anŭn, pơ čar Finland, čar Canada, čar anŭn Mi, ƀiădah ƀing Jrai ta kiăng tơgŭ đĭ hăp, hai hăp pran jua mă. Tơgŭ đĭ hăp pran jua. Ƀing ñu pơtô lu kơ lăm ƀing ñu. Lăm ƀing ñu. Lăm ƀing ñu, mă ƀing ñu, anŭn ñu tơpă pơklĕ ƀing ană Dega, pơ čar tơpơngư, čar tơpơngư ƀing cộng sản tui čuă. Hiư̆m pă lăm pran jua kơ ih anai, ih dŏ khăp mơ̆n bruă ană Dega kơ ƀing ta? Khăp, ơi, tơña pran kah, hŏ, tơña pran kah, čô kơ tui. Yơh, yơh, ih laĭ anŭn. Anŭn. Tơdah đĭ anŭn, tơdah đĭ ƀing ih get anŭn, ñu lĕ tơkă tui Yuan. Tơdah Yuan prăk, ƀing ñu tŭ ƀu mĭn ƀu khĭn tah. Ƀing ñu kiaŏ tui cộng sản, kiaŏ tui Yuan. Ok. Tŭ čar Mi tui ƀu khĭn lĕ. Ñu huĭ anŭn lĕ huĭ Yuan lĕ tŭ anai, anŭn ƀu tui tơ̆ng Yuan, tơmăn wai lăng. Ok. Hiư̆m pă lĕ tơdah anŭn tui kơ pô anai ih huă huĭ ôh. Tŭm tơlơi pơhiăp ih kơ pơdŏng đĭ anŭn, anŭn kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ hă. Ƀu hơget anŭn. Kơ ta hmâo tơlơi soh. Ta hek tih, lŏn arăng ta huĭ, ƀing cộng sản anŭn lŏn ta. Či ƀu huĭ ƀu lĕ. Ok. Tui anŭn mơ̆n jing ñu tŭm hăng tơlơi pơhiăp anai, kâo či pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp, kâo truh kơ pih păng ană ƀôn sang kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng kah čar tơpơngư čar Kur, wơ̆t hăng čar Canada, čar Finland, čar America. Tŭm tơlơi ih hiăp amăng hrơi anai arăng či hmư̆. Lĕ hiư̆m pă tơlơi kiăng đĭ ai tui mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lĕ anŭn mông anai ƀiădah anŭn, bơni kơ ih, ih hmâo pioh mông, lĕ hmâo hiăp hrŏm hơbĭt kơ amăng hrơi anai. Lĕ kâo thâo yơh tơlơi truh tơnap kơ ƀing ih. Yua dah mông anai ih dŏ hiăp kơƀah, yua dah anŭn ih dŏ huĭ kơ ană Yuan klin, kông san ñu dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t kơ ih pô. Samơ̆ mông anai anŭn pih păng bruă ta kơnang mơnuih sa kơnang kơ Ơi Adai, mơnuih dua kơnang kơ ta pô. Pih păng bruă ană ta nao pơ anăp yơh, anăm kơdŭn kai dong tah hŏ. Ok, tơm anŭn yơh, mông anai kâo bơni kơ ih hmâo pioh mông lĕ anŭn, hiăp hrŏm hơbĭt kơ kâo ră anai. Bye bye. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ta hmâo hmư̆ hăng tơlơi kâo hiăp, lĕ tơña pô, hmâo pơr đĭ, lĕ anŭn hmâo lĕ tơlơi hiăp kơ kâo kiăng. Hiư̆m pă ƀing ta min, wơ̆t hăng ƀing ta dŏ lăm čar America, čar Finland, čar Canada, wơ̆t čar Kur, wơ̆t pih păng čar anih anŏ ta dŏ. Samơ̆ pô ƀing pơ Việt Nam tih, ñu ăt gir run mơ̆n, ñu kiăng ƀing ta mă bruă sa pran sa jua. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Kâo iâu kwưh kơ pih păng ƀing ta. Brơi ƀing ta păt, lĕ pŏk, pơmăng, tai pô pran jua kơ ƀing ta, lir glaĭ bĕ, lĕ tơlơi soh kơ pih păng bruă kơ ƀing ta ngă, lĕ brơi ta pơkra glaĭ. Anŭn Ơi Adai pơtô ƀing ta, pap brơi bĕ, pô lĕ ngă soh ta 77 wơ̆t. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ta hmâo hil ôh kơnuk kơna Yuan klin, ta ƀu hmâo ngă sat kơ ñu, samơ̆ ñu ngă sat kơ ta. Ñu pơdjai, ñu pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai tơl ta đuaĭ, lĕ tơl ta đuaĭ kơdŏp. Samơ̆ mông anai, lu ƀing ană bă, phung djuai ania kơ ƀing ta, lĕ dŏ lăm čar Mi, dŏ lăm čar anih anŏ čar tuai. Ƀu thâo hluh tah, glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ pih păng ƀing ta, mă bruă gŏp gŏp sa pran sa jua. Tơdah ƀing ta thâo hluh, lĕ anŭn pơkra nao rai, lĕ mă bruă sa ai sa pran. Anŭn kah ta tui păt glaĭ pơ anih anŏ ta pô sa hrơi tơi. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơdah ih hmư̆ hơtai djơ̆. Ƀiădah hăng tơlơi kiăng hmư̆ tui tơlơi pơanăp, ƀing gơmơi ră ruai, lĕ anŭn kâo kiăng iâu. Pơthưr pih păng phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng đuaĭ sa pran sa jua, lĕ mă bruă kiăng tăng tui, đĭ ai tui. Wơ̆t hăng ƀing pơ čar Mi, tơdah ñu kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ ñu, đơ đam anih anŏ ta, ƀiădah kơ anŭn tŏ, kơ anŭn tŏ, ƀiădah ñu tui hiăp, lĕ anŭn pơkĕ hăng kâo lĕ, lăm Facebook, ƀiădah hiư̆m pă. Tui met wa ayŏng adơi mông anai, hơ̆k mơak mơ̆ng guah anai, truh kơ pih păng ƀing ih lĕ anŭn dŏ hiam.